Late nambat 105. Israelte adingin Pasian sep na lamdangte. Topa tungah lungdamna ko in, ama min phat unla, ama sepnate khempeuh mite lakah kitheisak un. Ama tungah la sa un, ama tungah phatna la sa unla, a lamdang a septe khempeuh gen ciat ta un. Ama min siangtho hangin lungdam unla, Topa a zong mite lungdam ta hen. Topa le ama huh ding zon belin nei unla, a tawntungin ama maipha zong nilo un. No ama nasem Abraham suan le khak, Jacob tate, ama teel mite aw, ama sepsa a lamdang nate, ama na lamdang lahte, a genkhiat a thukhennate phawk ciat ta un. Amah pen Topa eite Pasian hi a, ama thupiaknate leitung khempeuh in a zuih ding ahi hi. Na luah dingin Kanaan gam ka hong pia ding hi, ci-in Abraham tawh thuciam a bawlsa, Isaac tungah a thuciamsa, Jacob tungah thupiakna a kipsak, Israel tungah tawntung thuciamna, ama thupiaksa kammal, ama thuciamna pen khang tul khat dongin amah in phawk ngitnget hi. Amaute tawm mahmah in bangmah gentham lo uh a, khualmi hi-in minam khat panin minam dang khatah, gam khat pan gam khatah a vak kawikawi laitakun amah in amaute kuamah nengniamsak lo hi. Amaute hangin amah in kumpite thuhilh in, ka sathau nelhte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un, ci hi. Amah in leitungah kialpi tungsakin, nektheih an khempeuh a siatsak ciangin, amah in Joseph a kici sila a a kizuak mi khat amaute mai-ah a sawl hi. Ama khete pen kolte in nasak a, ama ngawng pen sikkol sungah kikoih hi. Ama thugente a tun matengin Topa in amah ze-et hi. Amah a khahkhia dingin kumpipa in mi paisak a, mihingte a ukpa in amah a khahkhia hi. Joseph in kumpipa uliante ama ut bangin lamlakin, a upate pen pilna hilhsak a, ama innsung topa, ama neihsa khempeuh a ukpa in a koih hi. Tua ciangin Egypt gamah Israel va pai a, Hem gam sungah peemta-in Jacob va om hi. Topa in ama mite pungsak mahmah a, a galte sangin amaute hatzaw sak hi. Ama mite mudahin ama nasemte siamna tawh a khem dingin amaute lungsim amah in kiheisak hi. Amah in ama nasem Moses le ama teelsa Aaron a sawl hi. Amaute in ama limte, amaute lakah na lamdangte Hem gam sungah a bawl uh hi. Amah in khuamial sawl a, leitung khim a zingsak hi. Ahi hangin Egypt mite in ama thu a langpang uh hi. Amah in amau tuite sisan suaksak a, a ngasate uh a sisak hi. Amau leitang tung le a kumpipa innsung nangawn uiphukte tawh a kidim hi. Amah kampau a, thohonpi le thokangte gam sung dimin hong om hi. Amah in a guah dingin gialpi amau gam sung khempeuh a tangsak khuaphelep amaute a pia hi. Amah in amau lengguite le a theikungte uh vattansak a, amau gam sung sing khempeuh a kuaihtansak hi. Amah kampau a, kauphete le tangngolhte simzawh loin hong pai uh a, gam sunga kung khempeuh amau leitang panin a gah khempeuh a nektumsak mang hi. Amau sung pana piang masa Egypt tacil khempeuh a satlum hi. Tua ciangin amah in ngun le kham tawh Israelte paikhiatpih a, amaute a vekpi-in cidamin thahat kim uh hi. Amaute a paikhiat ciangun Egypt mite lungdam mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute kihta uh hi. Amaute a liah dingin amah in meipi kaisak a, zanin khuamuh nadingin mei a omsak hi. Amaute in ngen a, vantung panin anlum tampi a pia hi. Amah in suangpi hong a, tui a phulkhia hi. Guntui bangin sehnel gamah tui a luang hi. Bang hang hiam cihleh a siangtho ama thuciamna le ama nasem Abraham a phawk hi. Tua ahih ciangin ama mite lungdamna tawh ama teel mite lasakna tawh a paikhiatpih hi. Amaute in ama ngeina kipte zui-in ama thukhamte a neih theih nadingun amah in amaute tungah minam dangte leitang pia a, midangte nasepna gahte zong amaute a ngahsak hi. Topa phat un.